Sen mi va hela sen xuya ke. Sen awil hena Hamid, Somer Hamid Hasan. Hamid mi va, hal meselka mana ena. Va, melek, va, bi ruşna bu. Falan, sar mali ma tecil var, kom ma yardım kermali. Va, teşvik geri kere. Hacı Ahmet Hakim vardı ilk önce. Hacı Ahmet, Hacı Hakim. Erva, erva, erva. Baba ben va tamam. Ne tezgah va, çar kimligi mi dest be xo. Kimlik hamle. Mi ciya. Baba ma taze mi de hamle hatı va, mi de ehmasi hocam ter va. Gel va. Va senin ismin ne? Hamid, Ahmet va, va ismi Abdullah. Hamid va tırna verir seni fa. Hoca sen, batı gıyla de. Hamid mer baka tepe be, da kufe kime, baba şimdi kime hayvan. Baka tepe da çün baba musazdı ki, kimlik mi hayvan bilmeyen da, ekin kimlik mi. Şu va tepi cemaat, ek qisey est, mesela, yanî, çevirse. Va, tebi cemaat va, heval şey kimlik mi. Mina biter, va koy şey hem şey, nafer heval koy ser mane, koy ser şey. Heval bir, va, ağaç lazım ne, va, kimlik. Va, lazım ki, işte, beş olmaz, onu. Neyse, ya, mi kota mene razı, ma han kum bana, 15 yıl sonra görüp mami, mesela son ben, hacı beri xorma da işte. Baba, wextê xeyr. Baba ya, baka ben, pir nişti, men el zardım, qarqarına çağırıyor. Çe sefre ku bebe, pir me diye, ne, pir asman çağırsın, ki beşer eski. Me ferik yedim ben. Baba ya, belki niye böyle? Etiya şu Hacı Muhammed Karan ki Hacı Muhammed Karan ki var. Davi Hacı Muhammed, Hacı Muhammed. Zerrî şuraya çek. Mesela de başarı faaliyet ki ya. Hiç çekeri niye bana? Ama niye? Muamele, niye? Yom, donca, tel bak. Çekeri niye? Bak, hiç çekeri niye böyle? Bacız mı niye? Ya kod bir erkek. Cendirme mi? Cendirme. He. Egena kamera falan. Cendirme. Cendirme. Siz bir çevirsin. Cendirme. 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 Hangi? Ay çaket yin. Ti gava xwu şir qezo yin, ti xwu dol xwu ra. Taas, heyşet meşra. En taas, piyara şirana dili ser mene doy. Bu kapı da mı kalın, vallahi hum sa zaten o adını bilmem. Qaput giron, ti diyeş kel bikirêş. Qaput giron, e. En, ha. Doğru, qaput giron. Ha. En, ti ba. Baba ihtiyar, baba ba qaput bir yere ne iş görün bıçak, en baba bir şenik. Qaput yok, bu qaput değil. Satam les. Kone mero. Şu an bazı saat çar, hîrî, Tirkîye de şima bu. Ma nû nêwên, ma araya xwe werda. Araya nêwerda. Ha. Ma çayê xwe wên ma şî. Ma çay. Yapın. Şima se kî? Ma gêrê, gêrê. Ma şî hatun sukun serin. Ma şî hatun sukun serin, ma hela şorê serin mezil hala koy ser. Para bir arkasını çevirin. Millet sağ olsun, xeyr, xeyr kiliku. Belki de zaman bu bir o, bu o, o ma esta. Ma hê quwete ma şîn ma piya, ma Homa. Sağ ol. Rengi tutsana. O, ya, dünya pek la gizli. Lahê. Lahê dedi yok aslında hacı. He, he. He. Mesela öyle, ma, he, he. O da geldi, o da ma hiç kayasını yaşayın, el o el geçer. Aferin. O, he, he, kuydi diye, o ipey hadi ko. Ona kome ki yere çok ki Hacı Abdülmana dedi, o diğer o kimi Cedwelî mi dîne, bu beğenî ya. Ti vêşena uca, ti xundu soba. Ti vêşena. Ti vêşena uca. Xundu soba. Ti vêşena. O kesini heta ke ma ay piya çinî ga, çimkî aşya vekî ma esta. Ma o binê gem suyetî nêarda. O kota hezas berra biriyena. Eg api bir ma xo nêarda, lakin ê kuêrî nîya. Buya raşik cirê. He, buya raşik dana. He, buya raşik cirê, yanî kuêrî nîya, mes xo. Aw çara yena? O çendê şam. Ana zaf hacı qisey keno, o bilik kîmarê ez, bilik tekena, kilayı. Cor, cor reşik. O zere ya. Cor reşik. He, reşik. Aw reşik. Awa da tiya. He. He, he, bir tane. O çimê bir ya zere. O zere da tiya. He. Pek buyurun. Sen bir şey ma terde şi. Ek ma za o kent hatta o rasta tiya. Zaf esta. Nê, nê, çinî. Tamam. Hala zê qabdur ancak. Awa ser erdî ya ma şima. He, o ser. Ser erdî ya. Gola o da ma zaf ya, xwarin demek o çinî. Çata bî o. Verde misxalî kaldı mama. Aw, ma çay wen, ma çay wen o. Ana buya raşik dana, al saniye. Ana o kuêrî gema sütü ne tamam. Uca. La, şima vana kem çapu çapu se. Ma da qizî bahî wardî zaro çike de aşma teba. Ana, aşma teba. Ne, ana şey, ana gaz bu gema sütü yani. He. Koy aferin. Daya babî şima, o mi kamera, koy babî mi? Koy babî diyor. Ma bir ev, tîyon. Yani aynı kanlı ha, aynı. Aynı, aynı şey. Aynı ya. Ma jû kî. Genlerimiz aynı ya. Ayrı ayrı. Civete şafî ben işte böyle şima bir bilgi, herkes ma. Bir bilgi. Ma jû. Kotî vesarın mecid bahçede min karwe. Vatê pişkurê ma çin şu ka heywanî. Vatê heywanê ma, vatê kemî heywanî. Vatê o eşî tîdî, e pişkurê ve şonî be. Ma bir cevabî ma ne şikî. Hatta o şî yomir var, ama ne şî var, heywan kî bir şey. Ne valla ya tedere tamam ya tamam ya. O şuwa da kapanlar. Baba, şima var hacı abi. Dezê molay, molay, o. Ma mi wenî. Ma qey ti von se ma von atir çi de ma? Şima ena mi ra tikî kena xo têne. Nê, nê, apo, nê, nê. Ya dihîrî ya tê şima. Bo. Heyetê dadî ra, heyetê babî ra. O apo heyetê babî ra. Ti zaf, ti zaf may. O zerre kîniz vallahi may. Ma bir, yukî bir. Epi, apî ma heqîqetî. Ay, çirê, vajê tê. Del mi niye şikir? Ek şikir de mizme bir. Ne var, zaf şima ra weş. Bo, şî. Ne, day şima ra zaf weş. Yok, hiç alaka yok. Mil boş. Ya, yo, şu, ya, xira. Bola sere qizil del mi niye şikir? Qij zaf baş. Qij zerre qij kîma. Baş. Ona bol afwes de hem bexwart ya. Bawuz esker de. Bormacık eliye vase hela qîra bol, qîra mı ser hela şiyes bi. Şiyes camı. O apeyî zaf niyeveşi, niyeveşi mi bile cêde, niyeveşi. O bol apeyî ca sarı cê xo kerek, ama bak, kel ko haram ez vur zor, ez tu peyn pencon xo bexanexni. Peyn pencon xo te bexanexni. Ya, seni baba, xeyrin, te seni xeyrin ve almışsa. Bu apeyî, bu apeyî, yani yazına. Ey, xo dîner kum vêr, kum verd, mi xeyalê çi derdî şenî. Afadem vêr mi? Afadem mi verd mi? Ha? Afadem vêr. Pîrik verd mi? Pîrik Adem mi? Nî? He, afadem vêr. Afeyî bacî mi? Bacî mi? Bacî. Şima persî ma zor. Ma zor, la. Darîya ma hol. Ele da ti pîrî verdim ya. Pîrek 47 merg apo. Ha? Pîrek. Ha. Pîrikê mi. He. 47 merg. 47 da. He, 47. Tabaqadan pê weş o. Yani zora ma uye bize serek badajı da zora ma biya. Osman biyayı mı? Şu, şu Osman abi biyayı. Ya var, apeyî şu mı? Ders devri. Ha. Hacı Osman bu. Şu ders. Şu ders. Şu ders devri ameli. Vatê ho rehma Rabbî, wer randîyen bibî. Vatê ho rehma Rabbî. Vatê ê Yemen. Esker, Yemen. Enya vatê ma çiqas ke esker şi, va ma çendî bi, enya 280 şi, 80 mend, heme qirb bi şi. Hîrse, hîrse tersî. Hîrse. 80 temenna. Ti şî hoca. Esker Yemen. Ti Yemen, he, ti şî hoca. Yemen Mekke ra zaf dûrî yo. Dûr. Mi qesde mi şan, boze ti tiyar şî mi yeme, mekir de mekir ojer hende. Hene bu ne niya? Ne, hendek niya. Ya ye sana ne? Devlet sana da şaka. Bu tiyar çal. Yemek o da. Bu tiyar çal. O yara. Yemen, Yemen. Ya sen Yemen mi? Yoksa Yemen, Mekî, Afrabaş, Kara, Kara Ankara çocuk tayo. Var Ankara. Hazar çocuk. Kayseri, Kayseri. Tara, tiyara Kayseri. Ankara. 1000 kilometre. Tam 1000 kilometre. Hazar dışı. Tarih 21 Kasım 2009, Sükya'nın köyü üstü. Şu anda dolu yağıyor.